Tamasa ajak dangi Tsüngrem temeim salem bentsür, tekülem tenzüka asenok ajaki ken ka atenba ajanga Tsüngrem tenüng sangdi. Ni ken temaliasü temenen nung, saka nai kü tenüng jatet, O Yisu. Ne temeim agi ni alangzü, ni ne meyong. Ne temeim agi sengjang kü molang. Ne temeim agi menen nungi ni kümzük. Tenüngsang agütsütsü ne den jajatsü, ne den tashi. Nai ni meyong. Na kong lideri dakji ne chiba lir. Na anasadang liner, Yisu. Ne temeim agi ni alangzü, ni ne meyong. Ne temeim agi sengjang kü molang. Ne temeim agi menen nungi ni kümzük. Tenüngsang agütsütsü ne den jajatsü, tatem tashi. Nai ni meyong. Temeim agi kümzük, temeim agi kümzük, temeim agi kümzük, temeim agi kümzük, kümzük. Temeim agi kümzük, temeim agi kümzük, temeim agi kümzük, ni aser na. Temeim agi kümzük, temeim agi kümzük. Temeim agi menen nungi ni kümzük. Tenüngsang agütsütsü ne den jajatsü, tatem tashi. Nai ni meyong. Asenok den sarasademdi. Oba Tsüngrem, nai iba tekülem tajung moatsü nung ne tenüng ka dang asanger. Iba ken tangashir ajak nai maneni moajang, tang nungi tenzüka iba tekülem tenzüka odang, Oba, nai dang len aniang ta ne ket nung onok taküm ajak bendanga dang ija sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyong süangma. Amen. Ni ya shiner ta asüba ashitsü asoshi, kü nem mapang atsü nung, lenirtem dang pelaba metetdaktsür aser ano Tsüngrem tenüng sanga tasü ita noktaker. Tanü ni asenok den o ana lemsatepnür. Mezüngbuba nung Tsüngrem den ochishia jajaba aser pa tenzüka aliba takümji amajok masü ta ni shinür. Aser ni aji full confidence nung kechi asüba agi shiteter ta asürabang, kütsü aser kübu na taküm piyong Tsüngrem wadang nung noktaker tenzüka aruba tanü tashi iba temoatsü nung ozü kibong lia arudagi. Alima shi nung reprangrabangla kübu missionary liasü nung tain akümdang kanga timtema ain. Saka iba timtemji onoki agiaka Tsüngremi onok sarasadem tetishia langzüa aser onok timtem aser khuret ajak pa dang bena pai onok temoatsüba nung sarasadem langzüa len ania aru. Aser ano iba denji asenoki Tenüngsang Ken 37:25 nung reprangrabang Davidi temeshipur kibongjibo Tsüngremi kodanga mesentoker ta shia lir. Aser iba ya tangar amai takar tulur mesüra gari, ali, ki aser itemji aliba agi temoatsü ta züngshir masü. Saka asenok kibong nung kechi lir iba denji pela süta lia, aser asenok khuret kechi lir Tsüngrem dang anogoshia bena pai item sarasademji langzüa alibaji temoatsü ta ni shiteter. Tanabuba nung, kütsü aser kübu nati sarasademba ajanga onok tanü tashi pela süta jangratema lidagi. Saka ano ni ka shinübaji, parnoki sarasadembaji agi kü takümbo mekümzüktsü. Na aser ni, asenok ina takümjibo asenok pei sasa pei ket nung dang lir ta ni shiteter. Aser iba alima nung nai aser ni Tsüngrem den koda jajadir iba amaji asenok taküm nunga, asenok pei taküm nung pei lenmangjibo lapoka aotsü. Anungji ni tatemsa shinübaji, asenok taküm nung kechi lidir liaka, item ajungaji toktsür, pela süda jangratema alima nung linürabang nai aser ni Tsüngrem den ochishia aser pai asenok taküm lidaktsünüba amai lia aotsüla ta item o jagi ayongzüker kanga pelar. Taküm kümzüksang, nai ni ani ang, kü taküm na meyongsang. Na kü kümzüksang, nai ni ani ang, kü taküm na meyongsang. Kü menen nungi nai ni alangzü, ne temeim nai ni anite, sentsü wangshi tulu nung nai ania, kü taküm wa tanga jaklen. Kümtetsang Yisu, na kete sene. Taküm yipru nung, taküm rongnantsü, tzüyim yipru nung ni, ne ket nung süter, ne tenjajatsü, kü akümli peyong. Kü menen nungi nai ni alangzü, ne temeim nai ni anite, sentsü wangshi tulu nung nai ania, kü taküm wa tanga jaklen. Nai külema jak nung, ni wapanga ne kan. Hallelujah, basangang. Kümtetsang Yisu, Iya ni ang. Tamasa ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba tesengjem nikongtsütsü mapang, asenok den Tsüngrem o agi ayongzüktsü mapang, aser iba imlia agütsü nung, Tsüngrem tenüng sanga noktaker. Tanü putu nung asen ya kechi shimer ta asüba onok nung ajemdaker asenok den tatsüka lemsateper. Walter Mischel ya psychologist ka lir. 1972 küm marshmallow test ta ser pai conduct asü. Aser iba test nung ya tanurtem ya room ka nungsa anir ao. Aser iba room nungji mendaktsür külen parnok anasa marshmallow ya kakasa yutsü. Aser parnok dang researcherstemi ashibaji, nai iba marshmallow ya chitettsü akok. Mesüra ni kimai lur külen ken meyipa arudang, nai iba marshmallow ya machi ali nungbo, ni nenok nem ano marshmallow kaka agütsütsü ta shi. Karbo researcher ji lur külen kishi shibangba ola angashili dang parnoki marshmallow ji achi. Ano karbo chinür saka ano marshmallow kaka angutsü ta shiji do, parnok to chinür saka ano aremzüka lidi ta ser külen, pei tenüktoa nembanga ta ser kazür mesüra iba anasa to senzütena sa kazü. Saka maremzüktet nung parnoki arua marshmallow ji tanem tanemi petsüka achi tenzük aser chi adok. Ano tanur karbo marshmallow ka angutsü ta shiba dogi, joko mulungteter ni iba marshmallow ya researcher ji meyipa maru tashi machitsü, aser researcher ji arur marshmallow ka ngur külenjang achitsü ta ser mulungteter parnoki machi. Aser researcher ji meyipa arur külen parnok nemji marshmallow ji kaka agütsü. Researcherstemi item tanurtem ya küm ishika ano observe sa aru. Aser item tanurtem observe ser külen parnoki resultstem anguba, angudangji parnoka kanga dang süngmang. Kechiba ta süra, shirnoki marshmallow machitsü lemtet, parnokji marshmallow yakta chi atokur dangjibo azüngba nung asang, mesüra yimya yimku, mesüra ano stress cope asüba item ajak nungji kanga dang tajung liasü. Aser iba experiment yagi proof asübaji, asenoki tanü asenoki koda shimer, asenoki kechi shimdir iba jagi asenoki junga shim nungo takok leni anir aotsü. Aser Tsüngremi mezüngbuba meimchir, Adam, yangludang yongi meimchir nem mulungtettsüba, mesüra shimtettsüba, iba nüji tanelaji agüja lir. Asenok ket nung, ajak ket nung iba temulungtetbaji lir. Anungji taküm lia aodang, kechi mulungteta shimer ibaji kanga dang tongtibang. Aser iba jagi asen taküm anir aor. Alima nung lia aotsü ya kanga zübar tabo shingaia meshitet. Anogoshia asenoki kechi inyaktsü, kechi achitsü, kechi sobutsü, kongi aotsü, item ajak nung ya tebilemba balala lir, aser item nungjagi aseni shimer. Tajung aser tamajung tsüngda ya asenok taküm shia mechiper. Aseni kechi shimdir iba jagi asen meraka tejakleni anir aotsü, mesüra meraka tesülen anir alutsü. Shisa ka shimertemjibo tatem tongteter saka shisa makarbo tim nungsa sama tokur. Tarutsü indang nükla bilemdanga yurang mulungtettsü tim. Tia balala nungjagi shimba nung asen jenjang talila jangja aor. Asenoki junga shisadanga meshimtet nungo tasübaji atsür. Asübaji shi nung asübaji dang masü. Saka temenen nung samabaja asüba lir. Laishiba nung asenoki taküm aika indang angur aser azünger, aser taküm shiai tatishitsü kaka agütsür. Kari pei inyakba ajanga tetushi aser nüngsang nung atemer, saka karbo tesembatsü aser maksü nung atemba indang asenoki angur. Tanü asenok den Dima ta asüba indang taküm ka nungi asen den lemsatepner. Dima indang ya Laishiba nung asenoki asemben angutsü. Kolosi tapu 4, tukong 14 nung, Pauli Kolosi arogo dangi züluba, züludang, Dima ya salem metetdaktsüba indang angur. Ano maneni Filemon tukong 24 nung, Pauli pa indang metemer inyaker ka ama, Dima indangji shia angur. Dima ya Paul den külemi inyaker Khristan taküm tajung ka, ta iba lai tukong ana jagi sayur. Saka ano 2 Timothy tapu 4 tukong 14 nung, Pauli tepok dak nungi züluba nungji yamai asenoki angutsü. Kechiyong Dimai iba akümli meim nung ni toktsür Thessalonikai ogo ta asüba nung Dima indang tembanga lir. Küm pezü pungu tejaklen Dimai kanga junga tenzüka aru. Saka tatembangbo kanga jangratemtsüka masü. Pauli pa kanga dang nüngdaka aliba mapang Dimai pa toktsür ao. Dima aliba putu ya kanga jangratemtsüba kabo masü ta asenoki, iba kodang asenoki 2 Timothyji zünga aodir asenoki angatettsü. Paula iba mapangji tepok dak liasü, aser alima meimtsüba indang. Ibaja 2 Timothy tapu 3 tukong 1 nungi zünga aodangji asenoki Pauli tarutsüba indang, akümli meimtsüba indang, iba indangji shia angur. Iba akümli nung ya kechi ajanga Dimai Paul den külemi Tsüngrem tenzüktsü nungi meyipa ao. Pai rongsen nem puadaktsü asü, mesüra pai kunang tetushia kinü asü, mesüra Paul den külemi tepok dak yur rishikangshia asüba dangbo ani süngzüka alitsü shim. Laishibai Dimai kechi shim, ajibo mashir. Saka pai akümli meim nung ta asüba nung dang tembanga lir. Tatishitsü ka asenok den yamai lemsatepner. Eskimotem ya, parnoki kanga dang shisa ka wolf, tsünü ta asüba ya, parnoki apur. Parnoki kutar techira ya, rejep ice nung ayur aser, ibaji mokongdaktsür, iba tema nungji azü agi melanger ta shi. Aser, azüji melanger kongdaktsür külen, parnoki wolftemji kong aruzar meteta ali nungji, iba jaka nungji sa, parnoki süng ka nung iba kutarji alenoka yutsür. Aser wolftemi azüji parnoki kanga dang sapua ali nungji, parnoki menemteta bushiteta arur ta asü. Aser ibaji menemteta arur külenji, parnoki menak tenzüker. Shisa ka aliba wolftem jagibo ibaji parnok asoshi tasa ta meteter külen anasa marur. Saka shisa makaba wolftembo arur külen ibaji iba kutar to menak tenzüker. Azü agi melanga aliba to menak tenzüker. Aser menak yonga aodang to menaka menaka to memeteti kutar techira len to tonga tokur aser parnok temeli ja aranger ta asü. Ta aser külen temeli to arangba to parnoki memeteter. Aser pei dak nungi azü aluba to adena mependangteti menaksüta asür. Asenoki Dima indang taküm jenjang memetet. Saka Tsüngremi asüng agütsütsüba dang nungjagibo, tanü alimai pa nem kechi agütsütet ibajisa tajungba ta Dimai shim. Dimai iba akümli meimba indang nungji Khrista nungi pilaoba indang terasa agütsür. Pai temenen nem tanem tanemi kokdaktsü. Tang ya kanga dang tebenjak agi sünga aliba mapang ka lir. Tang asenok COVID-19 wara agi amokbanga lir. Aser tang mapang ya asenok tokolok meretsüsa tia aika ajurua aruter. Aser maneni dang ajurua aotsü. Anungji asen ya kümdang shia shimtsü mesüra mulungtettsüla. Aikati pei kidang nungi ayazükao nungdang temenen tatidang nungji alangzük ta bilemer, saka aita masü. Asenok kilung pei kidang dang lira temenen jagi asenok atidangtsü. Ajak den relate asütsü asoshi asenok den tatishitsüka yamai mobile indang ya lemsatepner. Tang mapang ya asenok ajak den mobile phone ya lir. Aser iba mobile ya asen teküp amai dang menaiter lir. Alimaji asen ket nung lir. Tajung aser tamajung temeyoktep iba mobile nung ya lir. Akümli meimtsüba indanga aika lir aser pei memetetba ano mashiba indang angazüktsüba indanga aika lir. Hau, tanü lokti liba liru, aser linük balala nung kechi ataloker, ibaji asenoki meteta alitsüla, asenok updated alitsüla. Saka asenok iba mobile nemji asenok mokokdaktsütsüla. Ita asem pezü, asenok kidang dang kazür. Anungji iba mapang ya asen ya kechi inyakteta lir? Social media nung aikati pei inyaktetba aser ajangzüktetba indang sayur. Asen ya social media nungji mesayuyonga kechi ajangzükteta lir? Lockdown ali nung kecha minyakteter ta sür dang mapang indoka kazür asü? Mesüra pei jangraba mapatem angazüka. Tatishitsü agi craft angazüka, mesüra pei jangraba musical instrument angazüka, atemtsüba angazüka, mesüra pei dak aliba sempet discover süa amunger. Mesüra tang iba mapang ya Tsüngrem den tesendaktep yanglushir. Asenok options jibo aika dang lir. Saka asenoki kechi shimer? Aji kanga sa tongtibang lir. Mati tapu 13 tekong 12 nung shia aliba ama, tanü asüng aikati oji angashir aser alima indang shisabulu aser rongsen benbuba agi moksüper aser tajung matanger. Asenok aikati tajung aser tamajung mebendangteti lia aruter. Dima indang tia nunga tanü aikati akümli shima lia aoter. Galatia tapu 6 tekong 8 nung yamai shia lir. Shibai pei shi nung proktir, pai shi nung tesamaba angutsü. Saka shibai tanela nung proktir, tanela nung teti taküm angutsü. Yisu Khrista alima nung alidang, mojingi atidangba ama, asen atidang nungbo asen ya kechi shimla? Alima shimtsü asü, Tsüngrem shimla? Lia aodang tia balala nungji teshimtettsü aika ajurutar aser ajurua aotsü, anungji asenok ya koda shimtsü kangasa shisadangdi. Aseni tarutsü atema bilema shimer asü, tang jangra temdaktsüba shimer? Alima jabu jariba nem asen takümji koka aodaktsür asü, asenoki koda alir? Asenok shinga tapensa masü, aiben asenoki mulungteterang sasa bilemer. Tsüngremi asen nem mulungtettsüba, tanela agütsübaji, asenok sasa mulungtettsüba lir. Aser iba nungji pa ya interfere mesütet, aser pa ya asenok asoshi momulungtettsütsü. Iba mulungtettsübajibo asen tekang kata lir. Johan tapu 15 tekong 4 nung yamai shia lir. Kü dak liang aser ni-a nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira kechi koda kongsangi süngjang metangtet, yamaji nenoka kü dak tangloka melira nenokia süngjang metangtet. Anungji, asenok den Tsüngrem lira asenoki kechisa shimtir, item ajak nung azük arutsü. Asen taküm kaket ya tezüludak nung lir. Anungji, asen ya tepela asü tesama nung temtsütsü ken shisadangdi. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, ne tenüng onoki maneni dang asanger, mapang tatsüka Oba, onoki na külemdang, na onok madak atenba asoshia ne tenüng maneni asanger, ano maneni Oba, onok taküm shia iba akümli nung lia aodang Oba, nai akinütsüsa onoki shimtettsü, aser lia otettsü, nai onok taküm shia nung shisatsü koama no ta ne dang onoki mepir aser meshir. Ne ket nung dang onok taküm shia bendanga yutsürko. Item ajak Oba nai koda mulunger yamaji dang süangma. Amen.